¡Quieto, quieto! Muy bien, quieto. Soporte 3. Por la comunidad extremeña, Loira. Es el intento de récord de España. Un fuerte aplauso para él. A ver si lo consigue. Estamos aquí ya. ¡Inicio! Venga, va, va, arriba, arriba, va, hostia, va. ¡Fuerte arriba, vamos! ¡Sigue, sigue, sigue! ¡Ole! ¡Tira, tira! ¡Tira, tira!